ब्याह ले आया मैं। अरे न्यू क्यूकर ब्याह ले आया? न्यू क्यूकर खप्पर भरया तूने? हैं? तेरा शर्म कोन्या मन्नै ना है बेरा। ए बेबे, म्हारी छोरी आली सी छोरीए नहीं, इतनी होशियार है, देख, सीट पे सीट मिल रही है कती। मेरी बेटियां नै बस अब घर बार बढ़िया मिल जाइयो। पढ़ाई में तो बहुत तेज है, लागेंगी तो बेबे, लवा के तो मानूंगी मैं तो, कती नहीं मना करूं। कितनीए पढ़ लियो बेबे। माए, फीस भरनी थी आज तो। ए बेटी, फीस? और बाबू तै कह दे ना। फिर तू एक दो दिन पहला बताती बेटी। पीसे न्यू चाणचक कित तै, ब्योंत किसे म्हारा तन्नै बेरा है। देख ले माँ, बाबू दोनों तै कह दे, दे दे। फिर बेटी आज-आज टाल कर दे तू, फिर ले जाइए। इब घरा तो धरे नहीं, तन्नै दे दूं। ठीक है तो माँ। तेरा पापा इतने देख ले, बैठ जा। ठीक है। हाँ, मेरा सो बैठ जा बेटी। जा कितने आ? ए बेटी, बाहर नै जा रहा है। फीस लेनी हो ना, अर तेरे बाबू के कना ले लिया करो। ए पर माँ, आप तेरे पे कहेगा दे दे। तू एक बार कह। आई, फोन दे दे नै तू एक बार अपना। ना, फोन कोन्या देऊं बेबे। हैं। दे दे बेटी। आई, कुछ काम था। ना, मैं कोन्या देऊं फोन, फोन में के करेगी या? ए बेटी, या अपना न्यारा मंगाओगी फिर? फिर मंगा लेगी, न्यारा मंगा लेगी, मैं ना दूं फोन, ना दूं। ए, मन्नै गूगल पे कुछ देखना था। कुछ ना है, उसमें देख ले, डिक्शनरी में देख ले, क्या देखना है। तेरे फोन में, दे दे, एक बार देखनी थी, दे दे। मैं तो कोन्या देऊं। 5 मिनट। कती ना दूं, मैं ना दूं। ए बेटी रानी, लड़े मत ना मेरी गेल्या। ए, मैं फिर के है यू? इस चीज का फोन ले रखा, मेरा फोन भी नहीं ले रखा। या बना तेरा बाबू, जिब मंगवा दूंगी। क्लेश मत ना मचाओ तुम घर में। 5 मिनट ही दे देगी तो क्या आग लग जाएगी इसके? इसने जो देखना है वो डिक्शनरी में भी तो देख सका है। सही बात है। सारी चीज ना है उस पर। हाँ, सारी चीज है उसमें, जाकर देखिए। दे दे बेटी, जब के बात होगी? ना, मैं ना दूंगा। प्रिसा के लो कोरी से, इसमें जो तो मत अच्छा, ना, मैं तो कोन्या दूं। अरे, मैं तो फोन ही ले सकती इस पर। ए बेटी, क्लेश नहीं करया कर, मन्नै क्लेश क्लेश नहीं करया करते। मैं कोन्या दूं। है ना, इस चीज की मेरे लिए चाहे। ए बेटी, मैं, के बात है, फोन तो मांगा थी तेरे पे। या के बात होगी? आ जा, ये आपस में लड़े जां सैं, दोनों एक सी होगी। के बात होगी? के थारे सिंगड़ उधरे हैं? के ना मिलता तुमने? कुछ ना बाबू, मन्नै आज फीस भरनी है, तू फीस दे। आए, फीस भी दूंगा बेटी। अर देखे दंगा ना मत बेबे, कोई चीज नादीदी नहीं रखता, वाड़ दिक्कत ना मिल लिए से। अर वो दे देगा भी। फीस ते। बेबे, ल्याऊंगा किता तै, गुस्सा मन्नै गूठा टेकना आ जाओ। बेटी, तम पढ़ लियो बस। मैं न्यो सोचूं, मेरी बेटी पढ़ के अर कामयाब हो जा। तो अब मैं फोन लेना था। ए बेटी, तू बेबे का देख ले ना। तो ना देती जब मैं मांगू फोन। आए, दे दे, बेटी। मैं ना दूं बाबू, है, मैं ना दूं। या फिर खराब कर दे फोन नै, चला गेम चलाने लग जाएगी। आए, खराब तो के खराब करेगी बेबे? ले दूंगा तो, न्यू मुंह मत करे करो रासा, बेटी चोद की। ए कॉलेज में सारी छोरी फोन ले रही है, मेरे तरफ फोन ना बस। बेबे, ले आऊंगा मैं, किता दे दूंगा, ब्याज पे ले आऊंगा 10,000 ठा के। ये गेहूं भी तो सारे पड़ रहे हैं, के बेरा क्यूकर पार उतरेगी? तम लड़या मत ना करो बेटी, ठीक सै। मन्नै के दिखा है थारा बिना? किताब के पीसे दे दिए मेरे। बेटी बना, पढ़ ली बतेरी। ई बागा में हाँ, थारा ब्याह करूंगा। बाबू, ब्याह ना करो। हाँ, पढ़ लिए बतेरे। ना बे, अगले बतेरे भागवान पा जाएंगे, आगे और पढ़ा देंगे। बेटी, मेरी हाँ। जिम्मेवारी पूरी हो जाएगी। कोर्स करूंगी मैं तो, बेईमाना उठूंगी ना, दोनों नै उठाऊंगा, एक बगेरिया भी। हाँ, इसने ठा दिए बेशक, मैं तो पढ़ूंगी आगे। अच्छा, मन्नै ठा दिए? और मेरे की जद हो गया? ए, तुम रोले मत करो बेटी। मन्नै जिद कोनी तेरी, तेरी मर्जी है कि पढ़े ना पढ़े, पर मैं तो पढ़ूंगी। ठीक सै बेटी, तुम रोला ना करो, ले मैं ले आऊं 10,000, टेंशन ना लो तुम। ठीक है, ले आ तू। तुम मन्नै बाबू तो ऐसा हो, मेरा वो बाबू। चलो। ए, रे भाग फोड़ेगी। ना, तेरा कितना फूटा इसका? ना बेटी, न्यू नहीं कहा करते, बाण बाण हो गए। पढ़ ले बेटी, पढ़ जा कर बेटी। देख मैं क्या का मारा मरूं, थारे मारा मरूं सूं। ठीक है बाबू। मन्नै कह दिया करो, तेरी मां नै ना कहा करो। ठीक है। वो टेंशन ले जाएगी। इतना ब्योंत ना सै म्हारा जान तक। ए छिपकली सी, ना के आग लग जाती जो फोन दे देती तै? क्यों दे दूं मैं? क्यों दे दूं मैं? दिखा दे इतनी अपने सुंदर की है। देखा हमने यू। पामी से बड़े बड़े करस है। और मम्मी पटन देगी पापा, कि मैंने ना पटन मम्मी देगी? पापा मेरा कितनी मेहनत तै जोड़ा है पीसा। एक एक रुपया। हाँ, तो फिर? कितनी मेहनत है। मैं तो जी ना करा था फोन मंगाण ती। वो तो पढ़ाई आवे मेरी फोन पे ज्यांए तै। फिर मेरी भी पढ़ाई आवे है। फिर दोनों का काम चल जाए, फोन तो न्यारे न्यारे रखने जरूरी है? और दोनों एक कॉलेज में ना जाओ? मैं तो। तो न्यारे न्यारे रखने जरूरी है? हाँ, तू पढ़ा लिया मैं। एक कॉलेज में तो जावां है, अर एक टाइम आवां जावां है। तो फिर क्या हो गया? थोड़ी बहुत सोच ले माँ बापू की। तो फिर के हो ग्या? माँ बापू का फर्ज पड़ा है हमने पढ़ाने का। और ये बड़ी से तू, कर दिया ऐसा। थोड़ी बहुत सोच ले, शर्म कर ले कुछ। ऐसा क्या कर दिया? करे तो कुछ कोना, फिर आग लग जाती खाली। तू मन्ने पढ़ लेने दे। ठीक है, थोड़ी बहुत मेरी गेला मत लड़ाई। मम्मी का ना। ना, मेरी गेल मत लड़ाई। सही बोल। थोड़ी ये बनाई, मतलब, दो दिन के नाम की बिना बनाई। क्या कर रही है? थोड़ी सब्जी बनाई, सुबह छोरी कॉलेज में जाएंगी ना, लिए जाएंगी टिफिन में। हाँ। ठीक सै, मेरी बात सुन। हाँ। कोई ना मिले 10,000, अर देखे, ले दियुंगा गेहूं बेच के बेबे का फोन, एक मैं काम चला लेंगी, तो 2-2 हजार दे दिए। 2-2 हजार? 4,000 वो भी तो बचे ना। न्यू कहती, 10,000 तो चाहिए चाहिए। कोए बात ना, नाराज ना करिए, राजी बोल के न्यू कह, बेटी इनमा बजा ले, फेर ल्या देगा तेरा बाबू। अर मांगवे ले आऊंगा आढ़ती पे, फेर गेहूं गेर दियूंगा। हैं? मेरी बेटी नी रूसनी चाहिए। मेरी बेटियां तो न्यू नी कहवैं, म्हारा बाप नै पीसा में तंगी करी, हम पढ़ाई में रहगी। और देखे ना, भगवान ने। सही बात न्यू सै। तो बेटी नै टेम रहे देखे पीले हाथ कर दे तो बढ़िया रह। और बाकी तू देख ले, तू माँ है, माँ बत्ती समझ्या करे इन बातां ने। पढ़ लेण दे ना तू, के आग लाग रही, सारी उम्र सै गृहस्थी बसाण ती। समां तो बस माड़ा है, न्यू सोचूं था अगर ना, ना, म्हारी बेटी इसी ना है। ना चलो, टेम तो है माड़ा, पर ठीक सै। ले, मैं कहूँ सूं, मैं चली जाऊंगी, पीसे दे दिए। फिर ले आ जाऊंगा। मैं ना, मेरे से ना मत खाओ, चल। हाँ बेटी, पढ़ो सो अक लड़ो सो? चल, क्या लड़ाई कर रही है? 1 मिनट कट्ठी हुई ना, सींग फंसाए ना। ले, ले जा। तेरे तो बेटी फेर दे दूंगी। तेरे पापा ने कोना मिले, 4,000 मिले, ये भी ब्याज पे मिले। कोई ना, मैं तो काम चला लूंगी, दूसरे अपने फ्रेंड के फोन से काम चला लूंगी। इनमें भी ता ना बात बणे, और भी लागेंगे। बेटी ल्या देगा, एक दो दिन में ल्या देगा। आज का तो चला तू। खाली हमने बेचे हमने, जब पूरा पढ़ ये नहीं ना बोला, सारी ठीक है। लड़ाई के लिए न्यू ए लड़ाई जा रही है। तो फेर मैं कहूंगी तो फेर न्यू कहेगी, आप भी मिल सकी मेरे लिए हो, मेरी मेर ना लेते। इसका नी ना मान्या करे। मैं तो जो तू मुंह तै काढे वोही दियुं ना। मेरे तो मतलब हद ने, या तो जड़ा है। इसकी मना सुनाई करया करे अर अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे ले बेटी। कति कोर्स कहे कोर्स करवाऊंगी अर जितनी पढ़ेगी ना उतनी पढ़वाऊंगी, चाहे म्हारा ब्यौंत सै अर चाहे ना सै बेटी। तमने किसे चीज की ना तंगी रखूंगी। अच्छा बेटी, कॉलेज जांती होगी आज? हाँ, जाऊंगी मैं। पूजा भी जाओगी और तैयार हो ली? बोले तू भी। मन्नै बस इबै जाना, वार हो है मन्नै, जाऊं हूं मैं। माँ, जाऊं हूं मैं कॉलेज में। हाँ बेटी, पूजा भी तो जाओगी। उसके सिंगार ना होंते, कोडबर की कितनी वार हो रही है, मन्ने आज जल्दी जाना है, जाऊं हूं मैं। ए बावली बेटी, दोनों ने कॉलेज में जाना और वो लेके 8 बजे की तैयार होगी। मन्ने वार हो है, मैं जाऊं हूं। वा तो बहुत वार में तैयार होगी। माँ री। हाँ बेटी। जाऊं फिर मैं कॉलेज में। ए बेटी जा। देखे, जा थी, मैं रोकूं थी। मैं, पूजा चल लेगी, पर टिकी नहीं। वही है। और वो पहुंची भी नहीं होगी, अर देखा ही गई। बेटी। कोई बात ना, जा लेने दे उसने भी, हो लेने दे राजी। ए, लिया है बेटा। अरे, क्या दुखी हो रही है? अरे, तेल पानी। और नहीं इसमें। तेल पानी करूं हूं, आज तो तन्ने वार होगी होगी रे। वार तो होगी, मैं कॉलेज में जाऊं हूं, ठीक है? सांझ के काट देवांगे, सारे दिन सूखेगी बरसीम या। ए बेटा, रोटी पो दी, ठीक है, और तू अपना लत्ते लाते बदल ले। ए बेटा, एक बात सुन। के? देखिए रे, जमाना बहुत खराब है बेटा, न्यू का जाना अर न्यू का आना। इतना तो बेटी की रुखाल रहगी, इतनी ए छोरे की रहगी। मेरी माया कामयाब हो जाएगा एक दिन। ठीक है माँ। मन हल हो जाएगी। ठीक है, तो जा बेटा, बदल ले। घणी चिंता ना करे। ना बेटा, के चिंता सै? माँ री। हाँ बेटा। जाऊं मैं? जा सै? हाँ। जा बेटा, ले राम का नाम, पढ़िए बेटा ध्यान ला के मेरी माया। माँ। आ गई बेटी? हाँ, ठीक। चाह तैयार, बना दे घूँट। मैं तो अपनी बनाई थी। के करो माँ? ए बेटी, चाह पी सै। तू भी ले ले। मैं चाह ना पीऊँ माँ, मैं पाणी पीऊँ मैं। ए माँ, पाणी भी ना रह रहा। मैं तो ले पाणी ले आऊँ माँ। ए बेटी, तू आई सै, आराम कर। ना, मैं ही ले आऊंगी बेटी, मैं रोटी पाणी कर खा, मैं भर ले आऊंगी। नहीं, मैं ले आऊंगी, बस 2 मिनट लगे। अरे बावली बेटी, भर के थका ही है ये। कोई बात ना, फेर के हो गया ए भाई? फेर फोन आ लिया। क्यों बार बार फोन करे है? अर कही थी तू, आज तो आ जा, बेरा लाग जाएगा ना तो किसी नै। हाँ। अब बेटी आ गई। के करो, सारे रसोई में बड़े रहो। ए बेटी, चाय बनाई थी, घूँट चाह पी सै। मेरी पी ली छोटी। तू भी ले लिए। तो ठीक है, तो चाय ले दो। थोड़ी कम हो तो थोड़ा दूध और गेर कै ताती कर ले। पाणी नै गई। पाणी नै गई, इब तो पहला दोपहरी में। ए बेटी, कहूँ तो थी मैं, मैं ला दूँ, पाणी ना रह रहा था। अर देख, सनक मेरी, तन्नै कह दे, इतने डीक लग गे। अर देख ले, बिना कही पाणी लेण गई वा। ठीक सै, जब पहला आगी तो फायदा है। मन्नै कॉलेज में भी ना पाई वा, कितनी मैं ढूंढती रही, पूनम कित गई, पूनम कित गई, देखा तो पाई नी। ए बावली। ना किते बस में पाई, कौण सी बस में आई सै राम जाने। बैठा होगा सूती। ए ठीक सै, जब पाणी तो ले आवेगी। लिया फेर तू बदल ले लत्ते, कर आराम। वा तो बढ़िया सै, काम करने में तो कोई कसर ना छोड़ती, काम तो सारा करा है। तेरे तै बत्ती करे है। वो तो सही, माँ, बत्ती तो करा ही है। हाँ। उन्नै लड़िया जा सै तू, के कर लिया। अरे माँ, बाहण बाहण का तो न्यू चालता रहा करे। एक आधी बात पे इतना छो उठा दे मेरा कि मेरे आग लाग जा है, बेमतलब में। मेरा दिमाग खराब राखो तुम आपस की लड़ाई में। ना मन्नै के भूंडी लागे सै वा, जी तै ए प्यारी लागे सै। चल ठीक है, मैं आराम करूँ मैं। मन मर्जी का बंदड़ा चाहिए, माँ बाप की बात जरे कोन्या। मात पिता बिन सर जागा, उस बंदड़े बिना सर कोन्या। गोती गुहांडी ते ब्याह करवा फिर खड़ कित है तू? मन्नै तो ना दिखता। अच्छा, गाड़ी में, ठीक है, आऊँ हूँ मैं। बड़ी कोर्ट में पावे से बाप की इज्जत ने छोरी कई। आजा थोड़ी आने गाड़ी में। और ठीक है? ले सुणा। हाँ बोल। एक बात थी तेरे तै। मैं न्यू कहना चाहूँ था कि ब्याह कर ले मेरी गेला। ब्याह तो मन्नै भी करणा है, मैं भी करणा चाहूँ, पर मेरे माँ बाप तो कोना मानना, क्यूकर होगी? मान जाएंगे तेरे माँ बाप, ठीक है। कोना मानते, मैंने कह के देखी, माँ तो जमा माँ ही नहीं मानती, तो बाबू तो फेर काट, जमा कती जान तै मार देगा। देख, तन्नै मेरी गेला ब्याह ना करया ना, मन्नै करना है तेरी गेला ब्याह, ठीक है। मन्नै रहना कठा, मान जा, ठीक है, ना तो मैं मर जांगा तेरे बिना कती। देख, इसी बात मत कर, तू मर जाएगा तो हाँ, मैं क्यूकर जीऊंगी फेर एकली? मान जा, ठीक है। फेर के करां? मेरी कुछ समझ में बात नहीं आती। तेरे माँ बाप मानें ना, मेरे माँ बाप मानते हैं। सब करें हैं ब्याह, घर के ना मानते तो के हो गया, हैं? हम भी कर लें दोनों ब्याह। तू भी 18 साल की हो री, मैं भी 18 साल का हो रहा, ठीक है। ठीक है तो। हैं? पर मैं क्यूकर चालूँ न्यू, देख। क्यों, के हो गया? ना तो मैं लत्ते ल्या री, कुछ भी नहीं ल्या री, मैं क्यूकर चालूँ न्यू? लत्ते लत्ते की तैयारी मन्नै कर रखी, सब कुछ ठीक है। सत्तर चीज चाहिए। तन्नै मैं सब कुछ दुवा दूंगा, जो कहेगी वो दुवा दूंगा। तू बस एक बार मुंह में तै काढ दिए, ठीक है। ठीक है। तन्नै मैं क्याहें की टेंशन ना रहे, दिक्कत ना आने दूं। ठीक है, तो चल तो। क्याहें की टेंशन मत ले तू, ठीक है। ठीक। घबराओ मत। ठीक है। ठीक है। चल, इन्नै याड़े पड़ी रहण दे, ठीक है। जिसके रोवे मात पिता वा छोरी, सुख ते बसे कोन्या। अरे माँ, किसी सोवै सै तू, खड़ी हो ले, 5 बज गए, इब ती नहीं आई वा। 2:30 बजे गई थी। हाय, इब भी ना आई है। हाय, मेरी तो आंख लाग गई थी। इसे कौण से कुएं पै चली गई वा पाणी लेणे, अक इब ती नहीं आई बावड़ी? हाय बेटी, या तो तेरी सच्ची बात सै। मेरे पापा नै फोन कर ले। कित सै वो, देखेगा सारे कै बाइक लेकर नै। हाय, इब भी आई नहीं। काट गया, मिला फोन है। और उसको तो नहीं मिला, उसका ही फोन करा भी कोन्या। फोन तो बेटी वा ले गई के, तो कोन्या। घंटी मार के देख उसके फोन पे। बंद आवै है। बेटी, तेरे बाबू आले पे मिला। हेलो, पापा घर आइए तावले से, आ जाओ। हाँ, कहते 5 मिनट। अरे माँ, मेरा नहीं कौन बनाओगा मेरे पापा? हे बेटी, कुछ मेरा तो धक धक हो रही है। मैं तो धरती पाट जा तो समा जाऊं। के हो गया? के बात होगी बेटी? छोरी पाणी नै गई थी। क्या हो गया? आ जाएगी? हाँ। और आई ए ना, देख, सांझ के 6 बज रहे सै। कद पर गई थी? वा गई होगी ढाई एक बजे सी। तू क्या मर रही थी? तू क्या मर रही थी? हैं? तू क्या मर रही थी? मैंने क्या कर दिया? इसकी क्या गलती है? जो सोचू था ना, वो हो गया। छोरी, न्यू कर, और देख, चुपचाप बैठा कर, कोई जरूरत नहीं है घर तै बाहर निकलने की। मेरी के गलती है भाई इसमें? सब हो जा। छोरी ने क्यों खान हो रहा है? वो दिन क्या कहूँ था मैं? रसोई में क्या कही थी मैंने? हैं? कही थी ना? मखा, मैंने आपका बंदा कुछ कहो। मैंने क्या कही थी? मखा, कर लेना तू पीले हाथ। तू बात खत्म सी कर लिया ना, छोरी ने देख लिया ना तू। तो क्या? तो बस इसमें इसकी क्या गलती है? उसके लक्षण पहले दिखे थे, तो मैंने ना बताई। वो तो हूँ। और दिन और। अरे सब तो बेटी। मेरा पहले भी था। अरे तो बेटी। मैंने ना बताई। तूने तो बहुत मार खा बड़ी गई, कहते गलत सब करियो तू। बहुत बड्डी गलती कर दी बेटी, कर दी तूने। तेरी जिंदगी भी खराब है इब। इब ना निकलन दे तेरा बाप कत्ती घर तै बाहर तन्ने। मेरी क्या गलती है इसमें? मेरा और कॉलेज क्यों छुट्टा है खामखा का? हाँ बेटी, इब तो तू भूल जाइए। अब क्या मैं कॉलेज में भी जाऊंगी? जिंदगी बर्बाद कर दी मेरी। और न्यू तो है, आ रे बेटी। ऐ बेटी, चाल। चाल रे माँ, पर भी देखेंगे सारे को, चलो। के कुआ में डूब गई वा? ऐ बेटी, कितना भी नहीं। भीतर बड़ जाओ, चलो। चलो उल्टी। चले चले छोरी, हो गया जो होणा था। तू का तो बोला पा। बढ़िया हो गया रे। पाछा तै और इसके पीले हाथ कर दे, ठीक सै। हामनै कितै भी बैठण के छोड़े, ना उठण के छोड़े। नाड़ कटगी म्हारी। चाला हो गया कत्ती। चुप रहो इबे, फालतू मत बोलो, हाथ जोड़ू हूँ मैं थारा आगे, ठीक सै। के बोलां सां हम? हाँ, चुप रहो तू, बोलण के छोड़े कोनी। जिसके रोवै मात पिता वा छोरी सुख तै बसै कोन्या। जीवन मै रवै घोर अंधेरा, घी के दीवे चसै कोन्या। बढ़िया, थैंक यू। आजा। माँ री, ए री माँ। अरे हाँ। ए भाई, ये बर्सम ले आई थी। क्यों दुखी हो रही है? उसकी और के करूं? हैं? बहू, पांव छू ले। ए, नो नो नो। ये कौन आ गई? के लिया आया तू? ये खप्पर भरने का, ए माँ। बस। दे ले हमें। अरे, न्यू क्यूकर ब्याह ले आया, न्यू क्यूकर खप्पर भरया तूने। हैं? तेरे शर्म कोनी मन्ना नहीं ना रे? मेरा। इज्जत बेइज्जती का कोई ख्याल कोना रे तन्ने? हैं? रे बड्डे छोटे की कुछ तो बूझ कर ली होती। छो में क्यों हो रही है भई माँ? रे ठीक हो रही हूँ छो में। ओहो, तन्ने तो भाई, कत्ती मेरी माटी पलीत कर दी। गेल्या पढ़या है मेरी, ठीक है। अरे मेरी आंख्यां आगे तै दूर हो जा, बता दी तो। अरे, रे न्यू क्यों ना ठीक है। करूं? नाक कटवा दी, मैं तो बाहर लिकड़न की भी तन्ने कोनी कत्ती छोड़ी। कत्ती दुखी नहीं होण दूं, अरे, ठीक सै। अरे, रोण दे रे, रोण दे रे। ना होण दे दुखी, माँ, गलती मान लो, अरे, ठीक है। किसकी कौन सरिया? ए माँ। अरे भाई, तू तो क्या था? मेरा गेल्या पढ़ रही थी कॉलेज में, ठीक है। गेल्या पढ़ रही थी। रे, पूछता ही होती मैं। बस मैंने न्यू ना पूछी, मखा छो में हो जागी, मखा बाद में ले आए पीछे देख लूंगा। रे, ले जा इसने, बाड़ ले इसने भीतर। मेरी आंख्यां आगे तै ले जा। ओहो, नाड़ तार दी, चाला कर दिया छोरे न तो। जी सा, जिगर के छल्ले, ना रह पाएंगे कल्ले। ले मेरी जान, लाडू खा, मेरे जिगर के छल्ले। पेड़े ही हैं। तू खा ले। तूने माँ तै जिक्रा ना करा था? माँ तै कोनी जिक्र करा था मैंने। माँ रूस रही है। आप मान जाएगी, ठीक है, मना लिए, ठीक है, पर बात सुन ले, कोई सेवा पानी में कसर ना छोड़िए। ना, ठीक है, कत्ती कोई कसर नहीं छोड़ूंगी, हाँ। कत्ती सब क्याहें की मौज कर दूंगा। ले, तू खा ले ना। देख, तेरे तईं टेडी बियर भी ले आया, कत्ती तेरे बरगा है। बढ़िया ना, देख। बहुत मजे की है, ठीक है। चिंता मत कर तू, ठीक है। इब आड़ै मेरे घर आ रही है तू, ठीक है। क्याहें की भी चिंता मत करिए, ठीक है। फिर मैं जाऊँ, मना लूँ माँ ने, हैं? नाराज हो गई, देख, माँ तो मनानी तो पड़ेगी। 2-4 दिन तक के रहते रहते भी बात ना करे, ठीक है। पर कोई बात ना, मैं भी मना लूंगी। चल, ठीक है, आराम कर ले तू, हैं? ले, बोल। माँ ने और को आया हूँ मैं। अरे, ए री माँ। आड़ै भी कोन्या, कित गई माँ? ए री माँ, टांग राड़ है तन्ने। माँ री। रे, के सै? ले। मना खाणी तेरी मिठाई। तो इनकी क्यों हो रही है? हम क्यों ना हूँ? क्या इज्जत रहेगी उसके माँ बापा की, हैं? ए माँ, गलती होगी, गलती मानना है, ठीक है? भले मानस मार दो और गलती मान लो, क्या फायदा होया? ए माँ। ये इज्जत तो छाड़ आई, इसने शर्म कोन्या आई, हैं? नड़ता रही अपने माँ बाप की। मेरी आख्या के, चल्या जा, समा जाओ। मने न्याय की मैं कर दूंगा। मने एक आंख नहीं सुहाते। ए माँ, तो। न्याय की मैं कर दूंगा, ठीक है? बोला भी सर, बोला भी सर। ए माँ, हैं? तो माफ कर दूंगी, चल्या जा तो। मेरी तो नाक कटगी, कटगी बिचौले की भी बेचारे की। उस सिंडो, न्यूए पढ़ावां हां के तमने? ए माँ, खा ले। अरे, ए माँ, खा ले। अरे, मैं बगा दूंगी इसने। इसी मिठाई का आग ला दूं। भला इसा सोने की के जरूरत, तो करना न कटे। हैं? उसके माँ बापा पे के बीत रही से? न्यूए पढ़ान घाला के तमने? माँ बाप गूठे ला ला के, मेरा बेटा पढ़े, आगे बढ़े, कामयाब होवे, यो कामयाब होना सही भी थारा। चले जा, लेकर जा उस बन्नो ने। के राख करूं। कर रहे थे, खा रहे थे, सुथरी तरिया सुथरा ब्याह करूं। अरे आए, नरम ब्योंत सा था, अपना छोटा कर लेंदी, और नरम घर की आ जांदी। इसका के मने बेरा या किसा घर की सा, या तो कती उतणी लाग सा मने, जमाए चश्मे आला, ल्या धरी मेरी छाती पर छड़े, किसे की मिठाई खा रहे थे, उधारी दे। अरे आए, दो लुगाई मेरी इज्जत बना। अरे ए बेबे, कती एक आने की नहीं छोड़ी, मैं तो इन छोरा ने जमा भी। के बेरा के के सपने देखे थे, फोड़ दिए मेरे तो ढेढ ने। बता, के राख करूं, शर्म भी आवे से। कोई हक्का चुतड़ ना दौड़ जाए ना, वाई नु कही, ए ढेडनी बोला भी से, थारा बट्टा लाग रहा, सात पीढ़ी ताईं बट्टा लाग से, यू अपना आपा बेशक छोड़ आया रो मानस। ये तो कितना प्यारा टेडी बियर है, बहुत प्यारा है। मैं भी लेकर आया, है ना। दोनों के ऊपर बैठी से। क्या हो गया? हो गया के, माता ना मानी। कोई बात ना, तू चिंता मत कर। अरे, चुंदड़ी माँ ने सिर पे कर आपको ले। कर दूंगी। ये गामा का माहौल है, ठीक है। अच्छा, चल ठीक है, कोई बात नहीं। ब्याह पीछे सर पे भी राखनी चाहिए चुन्नी। या पहले मेरी माँ नाराज हो गई है। बस। कोई ना, माँ ने तो है ना, मैं आप राजी कर लूंगी, सारी सेवा पानी करके माँ ने मना लेंगे दोनों जने लाग के, ठीक है? जा, काम कर ले कुछ, मैं लोटूं कर दे। ठीक है। फिर मन्ने बता तो देगी, के कुछ करना कराना मन्ने। माँ बता देगी, पूछ लिए तू अपने आप। अच्छा, ठीक है, मैं जाऊँ। दिमाग खराब हो गया मेरा कती। कोई ना, दिमाग खराब ना, मत करे। मानोगी ना मानो। मान जाओगी। आए, इब तो होली जो होली, इब तो या जाणी। बेबे इन्ना का बाल पड़ना पड़ेगा, आपणी सोच बदलनी पड़ेगी। के बेरा ब्याह हजार ना ब्याह हजार है, वो तो जो हमारे भाग में थी ना, वा बनगी। के फायदा है? ले ढंग त काम करेगी, पूछेगी तो बताऊंगी, आगा आगा क्यों हांडूंगी मैं, इब नौकरानी बनी? कर लेगी धंधा, पर मने तो कोन्या भावा मरे। चाहे मेरा तो एक सूट पहर का आ जांदी, पर गरीब की आ जांदी, पर ढंग त आपणा ने ब्याह के ल्याऊं। और के करूं बेबे, घणी कह दूंगी तो ऊपरा तली की होंगी, आजकल टाइम से नहीं कहण का। भीतरला तो मेरा जले गया। या देखूं के करा स भकड़ाई भीतर बैठ्या बैठ्या। गोडे कती टूट गए, क्याहे में जी नहीं रहया। ले डोबरे भीतर धर दो, मांस तो दिए थे। के काम करना है, मेरे तो बता दो। पहले तो मेरा सर फोड़ दे, यू काम कर दे तू। ना, मेरे तो काम बता दो, मैं सारा कर दूँ। फिर कर लिए तू काम, मेरा सर फूट जाएगा, लेना फ्राम हो जाएगी तो फिर मैं भी। ना माँ, सर तो क्यां ती फोड़ेंगे, हम तो आपके बालक है ना। आप काम बताओ, मैं के काम हाँ, ये करते हैं रसोई, बालक तो रसोई में। थी है, इसी सूधी तो थी है, पर अपने माँ बापा कानी तो लखाई होती तू, के बीतेगी उन पे। ठा ले डोबरा ने, के सारा सा घणी बोके का। हाँ, के बोली तो कोन्या मेरे सासू ससुर ते, पर इतने ये बापू मार ये बापू, कोई ना, सहज सहज मना लूंगी, थोड़े दिन में मान जाएगी, आज ना तो कल मान जाएगी। ना तो महीने 20 दिन में काम करके कती सारा आगे आगे काम करूंगी ना, फिर तो सहज सहज करके सारी माने जाओगी। मान जाएगी ना, माँ बाप मान जाया करें, इतने मैं पीर जाने की भी ना रही। ए, कितै भी लिकड़न की ना छोड़ी, बींदण लाग्या गात में, के करूं, कुछ बस की बात नहीं बेबे। माँ? ए हाँ। के करस? ए, के करूं सू, आजा, आगी बेटी। आगी, नू कुकर बोल री। ए, कुकर बोलूं सू, बैठ जा, कुर्सी ले आऊं सू, बैठ जा बेटी। मैं ले आऊंगी। ए, बैठ जा तू। हाँ ए, ठीक सा तेरा परिवार? ठीक से माँ। ए बेटी, के हो गया? वो सूरज खप्पर भरना एक छोरी ने भजा ल्याया, न्यू ना बेरा वा सै कौन सी जात की। फिर के हो गया? के सै अपने? किल्ले ना कल्ले, एक घर, ढूंढ तक सै। ए खप्पर भरनी, तू भी न्यूए का सै। इज्जत कुछ चीज नहीं होती, हैं? ल्याया तो लिया है, इसका ब्याह ना हुए। किल्ले तो कोन्या आपणे। हाय, जो घर आजा। घर सै। आज यार हलवी माड़ी। हाँ, क्यों ना हुआ रे ब्याह? कुछ ना हुआ रे, कोई ना पूछता। क्यों ना हुआ रे? के कमी है मेरा बेटा में? इसा लाम्बा ठाडा है, क्याहे का भी ऐब कोन्या, बीड़ी तक का ऐब नहीं। कोई बात ना, इब तो आगी। ठीक से, किसी का सवा, कित से? ए, वा बड़ रही होगी रसोई में। मेरा तो बोलण ने जी नहीं करता, अंगा हो रहया से। कोई ना, इब तो आगी। ए, मने तो नाम का भी ना बेरा, ए बहू। हाँ, माँ। ए, पाणी ल्या, तेरी ननद आ रही से। नाम का मैं के आग पूछू नाम है। मेरा ऊँ ना शकल देखण ने जी करता। कितना बात है? इब तो आगी, कितना जाऊँ? ए, रहवा तो आड़ेगी। फिर? छाती प ता दाल आड़े दलेगी, फिर के करूँ? अपना दोनों का आदर रहेगा। भगवान ने ठीक कर सोची होगी। लो माँ, पानी ले लो। ए, आ तेरी ननद से। नमस्ते जीजी। नमस्ते। कर ले, कर ले काम। चाह लाऊं माँ बना के? ए, रहन दे, चाह ना। ठीक है माँ। ए बेबी, बोलै तो ठीक सै, न्यू बेरा नी के भीतर मा के सै। सुथरी है, तो उसमें क्यों करना है? ए मनै के बेरा, कानी सै के या आँख फूट री सै, इसकै कम दिखा सै, मनै नहीं तो बेरा। सुथरी है, लंबी ठाडी सै। ठीक, फूक दे लंबी ठाडी नै। इज्जत के मना सै, ठीक सै या। इज्जत बड़ी चीज हो सा। ब्याह हुआ है। सोच में क्यों बैठी तू? तू घणी बड़बड़ मत करे। ठीक सै। आपणा दोनों का आदर खुज जाएगा, तेरा भी आदर रहेगा, मेरा भी, तो लुगाइयां का तो नाम रवा देगा लुगाइयां का। हाँ। आजकल के तो रवा है सै। हाँ। ठीक कहे बेटी। अच्छा, पांडा छूट गया, काम तो अपने आप करेगी भाजी भाजी। ठीक सै बेटी, ये भी बात है, ठीक सै। इब तो हो ली तो हो ली। हाँ। के सारा सही बस। कुछ सारा कोना, वो क्या मत कर, अपना अपने आप काम करेगी। ठीक सै बेटी। ले दूध पी ले। के दूध दाद, मैं ना पींदा, बाहरनै जा सूं। बाहरनै के जाऊंगा। के बात हो री है? जाऊं, बाहरनै जाऊं। 2 मिनट बैठ जा, दो घड़ी बोलै बतलावांगे। कती बेरा ना, 4 दिन तो तनै लाड करे, अर ईब तू इसी तरिया हो रहा है, जणु मैं कती राजी खुशी अपने आप ले आया होगा तू मनै, ना मैं घरक्यां की छोड़ी ना आई। क्यों, के हो गया? तो ना आना चाहती। आना तो चाहूं थी, पर तू जब ते न्यू ना बोल्या करै था, ईब ते, ईब देख, तेरा बोल क्यूकर हो रहया है? मन्ना ना। अच्छे लाड प्यार करया करता जब ते। मन्ना ना बेरा, अपने पी ले, तू पी ले। मन्ना ना बेरा। या के बात हुई? मन्ना ना बेरा, याये बात सै। ठीक है, बाहरनै जाऊँ जंगल। ठीक सै, ना ते माँ बापां की रही, अर ईब यो भी लाग्या इसे काम करणे। मेरी गेला सासू राजी बोलै नहीं थी, इतने दिन हो गए मनै ते करते करते। मखा ले माँ ए मान जा, माँ ते मानी कोन्या, यो भी लाग्या, इतनी बढ़िया तरिया बोलणे भी जुकर बोल्या करता। पहला देखी सै लाड़ चा राखै, कदे कुछ ल्या करता, कदे कुछ ल्या करता। ईब बोलण का भी सुख कोन्या इसका तो, मेरी गेला दो घड़ी, एकले दो घड़ी बैठ के अर थकान तार ले, बोल बतला ले। ए। राम राम। अरे राम राम। भगवान सुख शांति दे भाई। अरे। हाँ। ये तो परेशान सुख है। वो 5-7 दिन की छुट्टी आ रहा था। मैं बुआ धोरै आया हूँ। बहुत बढ़िया करा बेटा। अरे, कुणबा ठीक सै? हाँ, ठीक सै। तेरी माँ? माँ भी ठीक सै। अरे गेहूं, गेहूं तो भाई इसका सत्यानाश कर दिया राम ने। राम जी ने। के करै, इसके नीचे कित भाजा जा बुआ। अरे। हाँ। के ले आया, ये अंगूर हैं? अंगूर सै। हाँ बेटा, अरे ये सूट क्यों ले आया? मेरी माँ ने दे दिया। अरे बार ना त्योहार, ना ते बार त्योहारां पा लाग रे, वे बतेरे हो जा बेटा। ना बुआ। ए बहू। हाँ माँ। ए पानी ले आइए एक गिलास। ले आई माँ। अरे, और तेरी नौकरी ठीक चाल री सै? ठीक चल रही बुआ नौकरी, बढ़िया चल रही है भगवान की दया से। चोखा बेटा, भगवान मतलब लद्दो बद्दो तम, मालक तमारे। हाँ। रिटायरमेंट के भी लोवै लाग रहे होंगे तेरे तनै। बस 4-5 साल पड़े बुआ। लो माँ। ले, ए बेटी, ये ले जा केले, ये अंगूर। ले, और ले यो सूट ले जा, धर दे। और भाई, रोटी टुक्का बनवाऊं? रोटी टुक्का बनवाऊं? ना बुआ, खा के चाला रोटी तो। चोखा भाई, हे भाई बतेरा आदर कर रे सो। बूढ़ी हो ली, मतलब सीधे कोथली अर आणा अर जाणा। ना तो को भाई, भाई बाण ना पूछता, अर आज बुआ ना पूछन लाग रे तम, बढ़िया सो भाई तम। आराम कर ले, ला रोटी टुक्का बनवाऊं। ना बुआ, मैं तो आगे जाणा था मन ते। एक मेरा डिब्बी सै। अच्छा। कौन में? वो उधर भी होगा, आऊंगा। चोखा बेटा। ले बुआ। रे, इतने मैं ना लूं। ले ना तू। ना भाई, 100 रुपये दे जा। नौकरी ते तनख्वाह ही बधी सै ईब। ए भाई। कम से कम 5-6 हजार रुपये बध गए। भगवान मतनै कुतरी घणी बधै। हाँ, ले मैं चल लूंगा। ले बेटा, नमस्कार दिए, आपणी माँ नै राम राम दिए मेरी। दे दूंगा। और आऊंगी बेटा, मारूंगी चक्कर मैं, रै जी तो कर रह्या सै तेरी माँ तै फेटण नै। जा बेटा, ले राम का नाम। आए सुदेश। हाँ बेबे निर्मला। कौन था यू? बैठ जा। कौन था? आए सुदेश। हाँ बेबे। बहू का भाई था के यू? ना, बहू का भाई ना था, ये मेरा भतीजा था। छुट्टी आ रह्या था, बोल्या ल्या बुआ नै फेट आऊं। अच्छा, बहू का भाई भी आ जाया करे? आए, आ जाया करे, क्यों ना आ जा? वार त्योहार नै आ जा बेबे। अच्छा, मैं सोची ना आ रह्या करता, उरे आंदा हो कदे। ना ना, आया करे बहू का भाई भी, सीधे कोथली भी ले आवे, आवे क्यों ना। अच्छा। और चाह पानी बनवाऊं के? ना बेबे, चाह पानी कोई ना, रोटी खा के आई थी बेबे। कुछ काम आई थी? ना बेबे, न्यू आई थी, मैं तो गितवाड़े कानी गेड़ा मारने गई थी। अच्छा। आ गई थी न्यू ए। चोखा, देखिए किसे स्वाद लेना सै, स्वाद भी बेबे दे दिए। अर आपणी भूंड तो दाबनी पड़ेगी। और के करूं, ये मेरे यहाँ सीधे कोथली, ये पहर लेगी बेबे। उड़द की तीस के आवेंगे तकिए। के करूं, जल ग्या भीतरला कती, कहण की ना, सुणन की ना। आए। मेरा तो कालजा पाट पाट आवे जब मैं औरां के भाई भतीजा ने देखूं हूँ। मेरी तो बाहण भी इसी ना लिकड़ी अक ले मन्ने फोन ना करके बूझ ले, अक ले मेरी माँ ए बूझ ले मन्ने, कोई भी मेरे धोरे आ जा, इसा आदमी नहीं है। अर न्यू देखी, इब यो भी इसा काम करण लग ग्या। दो चार दिन तो इसने मेरे लाड करे। अर इब बस, इब यो कदे पी कै आवे है, कदे नहीं, इब तो यो हाथ भी उठा दे, इसका कुछ भरोसा नहीं मन्ने। और कोई मेरा हिमाती नहीं। के बटर बटर कर रही सै? हैं? कुछ बटर बटर ना कर रही, भाई भतीजा की याद कर रही थी। हाँ, मेरे कोई भी नहीं आता मेरे तो। मेरे जाने मन की बात होगी। हैं? कुछ नहीं, बस न्यू दुख सा आ रहा था, आज माँ का भतीजा आ रहा था, और मेरे तो कोई भी नहीं आता। तेरा कोई नहीं आता, तेरा मैं रहा, क्यां नै खाई तोले, हैं? ये और लग ग्या पीण, है ना? जब तक और के करता, पीऊं? न्यू करूंगा, न्यू करूंगा, न्यू करवाऊंगा, तेरी न्यू सेवा करूंगा। साथी है मेरा। राजी रखूंगा, प्यार ते रखूंगा, यू प्यार? प्यार ते राखण लाग रहा तन्ने, और के करूं? क्यां नै खाई तो? ये प्यार करण लाग रहा, तीन तीन बालक जाम दिए, ये थोड़े हैं के? और प्यार चाहिए? हैं? पी के तो चाहे तू 10 जाम ले। अच्छा, यो प्यार होया करे के न्यू? और कौन सा प्यार होया करे, बता दे मन्नै। जा तू, बस मन्ने कुछ ना चाहिए, जा, इतना है भतेरा, जा। ढोबरे खिंडा दिए देख, एक साबुन के 18 साबुन बना दिए। दादी, रोटी पो दे, हम स्कूल में जाना, मेरी मम्मी। ए, के करूं, के करूं, स्कूल में जाओ सो तो, खा लिया तमने खून, लंडा सबका सा सारा था। अपनी माँ पापा वाले बात ले आड़े तै। लो, इसने पकड़ो, फिर एक बार मैं बालकां नै काढ दूँ। ये मेरे बस का कोना। फिर मैं क्यूकर बनाऊंगी रोटी बालकां की? ना बना। तू क्या अपने पाल दिया, अपना तू पाल, खाई खून ने। जाम कर लंडार। अच्छा बेटा, चलो। बस, बस, बस। ए बेबे, इसा लंडन लेके झक ली, मत बरत झखना दी इस बहू ने, ऊपरा तली के बालक और फक गए। रोटी पो दे, मेरा बस का कोन्या, ओ ढेड, ओ ढेड, लेके देख किसा छड़दम तरवावे सै। एक बालक इस जमाने में भतेरा सै, तीन तीन लंडारी पे के अपन धोली। न्यू नहीं, मेरा कहो जामेगी। ये भीतर बड़गी। टूक टेम पर ही मिलते। ए बटूनी। हाँ माँ, सुवा कै आई हूँ उस नै छोरे नै। ए फिर के अहसान करया सै मेरे ऊपर, सुवाया तो। बालकां नै वार हो रही, शांत करे ये, हम बालक नै उसने लेके आप सुवा लो, रू सोण का मारा रोवै था वो। ए मेरा तो नास तार दे तू, ठीक सै? मैं तो उस दिन जींदी मरगी थी, जिस दिन यू पुआड़ा पाट्या। इतने एक बालक की करी तैयारी, वो सुवाया, इतने उन दोनों बड्डे बालकां नै वार होगी, स्कूल में क्यूकर जावेंगे, वे उनकी छुट्टी करानी पड़ेगी। वो है अपना पी खा के नै तड़के का बेरा ना कित लिकड़ के जा रहा है, ना तो उसने न्यू बेरा बालक स्कूल में जावेंगे, पढ़ें लिखेंगे, ना फीस देण का, ना कुछ, किसे चीज चक्कर, किसे बात की टेंशन नहीं उसने। इसा हो रहा है जणू बेरा ना और किसे के बालक सैं। अर मेरे माँ बाप ने कितने दुख सुखां तै पाले थे हम, म्हारी गेलां मेरी माँ भी इतनी दुखी होई होगी, अर मन्ने चालती आणां नै अक अपनी माँ की इतनी भी इज्जत नहीं राखी अक ले उस तै बूझ ए ल्यूं। ए भगवान, कोए भी इसी बाहण, कोए इसी मत बनियो मेरे जिसी, अक अपने माँ बाप के न्यू ठोकर मार कै आ जा। बहुत दुख सुखां तै पालैं हैं माँ बाप अपने बालक नै। अर चार छह दिन की चानणी अर फेर अंधेरी रात, ये हो गए वे लाड, खिंडात खिंडा दिए उसने चार दिन कर करा के। माँ बाप जिसा प्यार प्रेम कोई नहीं कर सकता भाण। राम राम, हाथ जोड़ के सारे बाहण भाइयां ने, हमने ये नाटक न्यू बनाया सै। बेबे, एकली छोरी की भी गलती ना होती, छोरा की भी गलती हो, दोनों ओड़ तो गलती हो बेबे। और चार दिन की चांदनी फेर अंधेरी रात, इसी गलती जो मन्ने करी वा कोई नहीं करियो। सही बात है, इतनी बड़ी गलती तो कोई भी बाहण मत करियो। दो दिन के सुख खातर पूरी जिंदगी बर्बाद कर ले हैं। ना पीहर की रहती, ना सासरे की, किसे की भी, कित्ते की भी नहीं रहती। कहते ना, "धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का।" बहुत बड़ी, इतनी बड़ी गलती कोई भी बाहण मत करियो। म्हारा नाटक पसंद आवे, लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लाग्या। राम राम राम। ये सूरज का प्यार है। नहीं, नहीं, ये इधर भी है, दो इधर भी है। सारा सूरज का प्यार है बाहणो। राम राम। ये और लग ग्या पीण, है ना? जब तक और के पीऊं? न्यू करूंगा, न्यू करूंगा, न्यू करवाऊंगा, तेरी न्यू सेवा करूंगा। यही साथी है मेरा। राजी राखूंगा, प्यार तै राखूंगा। प्यार कर रखण लाग रहा तन्ने, और के करूं? इतना प्यार करण लाग रहे, तीन तीन बालक होगे हैं। ए बेटी सुण ना साली, फोन दे दे, तेरे आग लग जाए। क्यों दे दूं मैं फोन? क्यों दे दूं मैं फोन? दिखण में कितनी सुधी लगे है, छिपकली सी। हाँ, आग लग जाती। मम्मी पापा, कितनी, इतनी तावली आग लग नहीं रही थी। हमने लड़ते लड़ते। ये तावली आई है। अरे तू चाल्या जा रे, अरे चाल्या जा रे। अरे वो क्या मेरा कितनी कूड़ लिया आया? ओहो, मैं बाहर लिकड़न की भी। गाइस, सच्ची में मीठा मुंह करने लग रही है और बाद में एक्टिंग करेगी कि मैंने खाया नहीं कुछ। दोबारा कर। वो टेडी बियर।